Kembang ini, kalau musim kering ini, kalau dak disiram, kering. Cak manolah kalau ati yang lagi kering dak disiram? Ya. Oi, dilap apo kaco ni? Nah, ya Allah, ngapo dinding rumah aku ni? Nah. Oh, retak mak ini dinding aku ni, ya Allah. Mak mano ini rumah ini? Gawe tukang ini, dak bagus ini. Dibayar mahal-mahal tukang ini. Ah, ya ampun, rumah aku ni roboh. Mano emas aku tu, kubur galo. Kenapa ke luar negeri pulo? Aku ngurusnyo, main kau tukang. Tunggulah kau, kudatangi kau. Dak bener gawe tukang ini, mahal-mahal dibayar. Wah, ini dia tukang ini, eh. Oi, dah dateng, dateng. Rumah aku tu pecah galo. Jangan-jangan kau inilah yang salah ngawekenyo, ye? Bu, katek yang salah aku ngaweke rumah kamu, eh. Lah sesuai standar operasional pertukangan. Oh, ini apa? Bahan kamu bae yang jelek. Oh, katek-katek kau nak mahal-mahal bayar kau. Nah, ya Allah, ya Allah, biar Tuhanku, ribut-ribut apo dio? Apo? Oi, Pak, apa ni? Dak tahu, Bu. Ngamuk-ngamuk dateng. Ngapo, ngapo? Ada yang kejepit apa? Dak usah lagi pake tukang ini, dak bagus tukang ini. Ngapo, ngapo dak bagus itu? Rumah aku retak. Tunggu, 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 Cek Mila. Cek Mila itu pake semen apo? Semen Baturaja apo bukan? Iyo, bukanlah. Semen yang biasa untuk bangunan lah. Nah, itulah salah satu kesalahan Cek Mila. Ngapo? Harusnyo kalau membangun itu pakelah Semen Baturaja. Oh, keunggulannyo? Nah, Semen Baturaja itu, Cek Mila, ngawekenyo mudah. Oh. Sudah itu produknyo tu sudah SNI. Wah. Daya rekatnyo sudah kuat. Sudah itu hasil adukannyo rapet. Oh. Nah, jadi idak mudah resak, dak mudah retak-retak. Cek Mila jingok dikit, bangunan kami ni kuat, kokoh, dan tahan lamo. Nah. Dan tahan lamo. Manis kan? Oh, pokoknya ini, Beb. Ya, ya. Kagek kalau lah sudah bangun bapak, aku minjem bae sekali. Ya, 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 ya. Rajo kalau ado masing-masing. Ya, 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 ya. Rumah. Oh, oh, ya, ya. Pinjam. Ya Allah. Oh. Ya, assalamualaikum. Kau simpen galo Semen Baturaja itu, sing sampe dia makenyo, eh. Ya. Ini aduh dulu.